Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Алатай асирда, зун гьеле мектебда кӀелзавай аял тир чӀавуз, ина, Кьурагь райондин Шими хуьруьн дереда, Хпеж, Шими хуьр, Урсун, Хпуькь, са хейлин йисара и кьуд хуьруьн советдин председателвал авур, ГъвечӀи-чӀехидан патай ва гьакӀ вири халкьдин патайни вичиз чӀехи гьуьрмет хьайи, вичин ери-бине Кьурагь райондин Хпежрин хуьряй тир Аслан Мустафаевич Асланов 2010 лагьай йисан 22 лагьай августдиз рагьметдиз фена. Къе, гьуьрметлу дустар, чна а рагьметлу касдин экуь къаматрикӀ элкъвез хкида. Кьурагьай винелди Шими хуьруьн дередиз физвай уламдал чӀуру хуьр гьалтзава. Инлай сад эрчӀи пата Шими хуьруьн дередиз, муькуь патани Гелхен дередиз физвай рекьер ава. Фикир Хпежиз хъфин тир чун къвердавай хуьруьз мукьва жезва. Хуьруьв агакьдалди сурар, майишатдин фермаяр, Магьмуд бубад пӀир, Чуьнуьхрин кӀам гьалтзава. Ингье чун къадим Хпежрин хуьруьн юкьвал, кьилин кимел ала. Кимин къвалавай агъуз, атӀа патан мягьлени чара авунвай, кьатӀнавай КӀама кӀам авахьзава. Хуьруьн кимелай кефердихъ Шими хуьруьз, Урсуниз, Хпуькьиз къекъвез-къекъвез дагъдин рехъ фенва. Хуьруьн далу пата Гьал рагар, Гьал кӀам, Калукь дагъ, КӀама кӀам, Пашан, ЧтӀур, Гъвереган ягъвар, Кьеврехъ тӀулар ва хейлин булахар ава. Тарихдай чаз чизвайвал, 1735-1740 лагьай йисара Надир-шагьдин кьушунар Кьурагь дередизни сухулмиш хьанай. Чи фикирдалди, Хпежрин хуьр, мискӀинни абурухъ галаз кьиле фейи женгера Надир-шагьдин башибузукьри чукӀурна. Къадим Хпежрин тарихдикай суьгьбет давам хьайитӀа, месэла яргъал аватда. Амма къенин чи суьгьбет чӀехи ватанперес, къанажагълу дагъви, и дереда авай кьуд хуьруьн жемятдин арха хьайи хпежви рагьметлу Аслан Мустафаевич Аслановакай фида. Асланов Аслан Мустафаевич 1932 лагьай йисан 9 лагьай майдиз Кьурагь райондин Хпежрин хуьре Мустафадин хизанда дидедиз хьана. Тамам вичин 16 йисалай агъур зегьмет чӀугваз вердиш хьанвай зирек хва Аслан 1950-1955 лагьай йисара «Победа» колхоздин некӀедин фермада бригадир я. 1955-1960 лагьай йисара вичи вич гъавурда авай, зегьметдал рикӀ алай, жавабдар пешекар тирди къалурай Аслан райондин регьбери и колхоздин ревизийрин комиссиядин председателвиле тайинарзава. Гьадалайни гъейри, 1960 лагьай йисуз ам меркездиз, советрин партийный школадиз рекье твазва. 1964 лагьай йисуз партийный школа акьалтӀарай жегьил хва гьа инал акъваз хьанач. Ам заочно республикадин хуьруьн майишатдин институтдиз гьахьзава. 1975 лагьай йисуз ада ина кӀелун акьалтӀарна, зоотехник, зооинженер пешейрай диплом къачузва. Кьилин образование къачунвай, хуьруьн майишатдал тамам ашукь хьанвай савадлу, жегьил итимдал Шими хуьруьн сельсоветдин, яни Хпеж, Шими хуьр, Урсун, Хпуькь, и кьуд хуьруьн председателдин жавабдар къуллугъ тапшурмишзава. Ада ина михьивилелди, гьакъисагъвилелди тамам 11 йисуз кӀвалахна. Аслан Мустафаевич бубадин, Гьамид дахдин кӀеви дуст тир. Абур санал кӀвалахнавайди я. Аслан Мустафаевич председатель сельского совета тир Шимихюрский. Кьуд хуьруьн. Кьуд хуьруьн: Хпикьар, Урсун, Шими хуьр, Хпеж. И руководитель тир гзаф уьтквемлу, хъсан, вичин жемят кӀандай. Зун начальник управления сельского хозяйства назначить авурла гъиле, 1980 лагьай йисан августдилай. Где-то кьуд йисан къене чна кӀвалахна санал, амма уже инал за лагьайвал еке тир совхозар чкӀела, гьукумат чкӀена, Российский Федерация хьана, уже гатӀумна, уже хуьрер гьар сада отделять жез, хозяйствояр, еке тир хозяйствояр чкӀиз, колхозар хъийиз. Гьа и арадани Аслан Мустафаевичан хьтин вичин, гьикӀ лугьун, образование вичин, абур вичин къуватар, алакьунар уже направить авунда, создавать хъувунва колхоз Хпечский, колхоз Хпечский, жедай куьмекар администрациядин гана гьа чӀавуз, значит, калачилер закрепить хъувуна, гьана фермаяр ремонт хъувуна, чубанриз, дояркайриз авачир кӀвалер хъувуна, ина еке тир вичин Хпеж атӀа патав, значит, ферма ремонт хъувуна. Масан Асланович исятда начальник управления сельского хозяйства язва администрациядин чи муниципальный образование, Курахский район. Алай вахтунда акьван гзаф вахт тушир кӀвалахиз, до этого, гьа къуллугъдал эцигдалди, ам тира начальник управления культуры, вич гзаф гена, ну, викӀегьвал ава, много, гьикӀ лугьудайди я, гьар хилера ихьтин развитый гада язва, пуд дипломни ава, ам и экономист я с высшим образованием, историк язва с высшим образованием, значит, работник сельского хозяйства с высшим образованием, гьакӀни кӀвалахзава казначействодин главный бухгалтер яз Роберт Асланович, Муцуьхци. Рагьметлу Аслан халадин гъвечӀи гадади зегьмет чӀугвазва хуьре, Хпежа, ам язва директор Дома культуры, значит, вичин хъсан вичин пешекарри вичин рекье. Къейдна кӀанда хьи, сад ава гьакӀ зун гьаким я лагьай фикир аваз, вич вине кьуна, халкьдин кашакай, мекьекай хабар авачиз кӀвалахун. Маса месэла я халкьдихъ галаз сих алакъада аваз, адан тӀал алай месэлаяр гьялдай рекьер жагъуриз, кӀеве авай колхозчидин гьарайдиз гьай лугьуз, гьар са касдин арза дикъетдивди веревирд ийиз, гьахълувилелди кӀвалахун. Аслан Мустафаевич иллаки кьвед лагьайбурукай акатзава. Куь чӀехи яр-дуст тир. Вири уьмуьр куьн санал и ерийра, и Шимихуьруьн дереда, санал гъил-гъиле аваз, къуьн-къуьне аваз, куьне куь югъ-няни авур ксар я. Къе а рагьметлу касдикай суьгьбет кутайла, гьихьтин келимаяр квевай рахажда? Аслан Мустафаевични зун школьный скамейкадал башламишна, санал яшамиш хьанвай ксар я зун, чун и дереда. Ада кӀвалахна директорвиле. Директор яз. За управляющийвиле кӀвалахна гьадахъ галаз. Ахпа совместно зун хъфена агрономвилиз, гьадахъ галаз кӀвалахна за гьана директор яз. Маса ксар хьана директор дегиш хьай вахтунда. Гьадал кьулухъди вад-ругуд йисан къене зун анда кӀвалахна, ам директор яз, зун партком яз санал кӀвалахурди чна. КӀвалахда кас вич, къизин вич талант авай, вич кар чидай, вич халкьдихъ галаз рахадай чӀал чидай инсан хьуниз килигна, ада авторитетдин дереда гзаф вич хатурлу кас тир ам. Ада гзаф вичин мецелай хъсанвилелай гъейри писвал авур туш и дередин къене. Ада авай акьул гузвай вичихъ авай, чӀурда чӀуруд лугьузвай, къенидаз къенид лугьуз. Вичиз фу тӀуьр кас язава. За андакай са жуьредин маса пис патахъди за гьа андакай ихтилат жедач, вучиз лагьана хьайитӀа, вич хъсан инсан яз ада са кьац фу тӀуьна, жемятди гьадазни гьуьрметзавай, гьада жемятдизни гьуьрметзавай. Гьада авур кӀвалахдин девирда къени вири халкь давулни тир гьадал. Адакай, адан мецекай, адан маса кӀвалахдикай нарази хьайи кас хьайи туш. А кас вич кар алакьдай, вич кар чидай, вич кар михьивилелди кӀвалах авуна, вичин хизанни хвена, халкьни хвена, писдаз пис, хъсандаз хъсан лугьуз вичиз. Халкьдин арха я лугьудай гьадаз. Им дуьз фикир я? Дуьз, заказ гьандаз гьакӀ лугьузни ийизвай, гьам лугьунин лайихлу касни тир. 1977–1988 лагьай йисара, яни 11 йисуз юлдаш Асланова Шемихуьрский, яни Хпеж, Шемихуьр, Урсун, Хпуькь, кьуд хуьруьн совхоздин директорвал авуна. Халкьдиз вич фадлай ва мукьувай чизвай, чпин тамам багъридиз элкъвенвай Аслан халуди, лугьун лазим я, адаз и дереда вичелай са кьадар яшдиз чӀехибурани Аслан халу лугьудай, вичин къилих дегишарнач. ЧӀехи къуллугъар гурдавай, ам халкьдиз мукьва жезвай. Тамам 30 йисуз вичи авур чӀехи ва жавабдар къуллугъда ам дагъдин рекьера датӀана хуьряй-хуьруьз физ хьана. Гьар са хуьре ам гъвечӀида, чӀехида хушдалди, чӀехи гьуьрметдивди кьабулзавай. Ам хуьряй-хуьруьз физвай рекьера никӀера гьалтзавай колхозчийрал, чубанрал кьил чӀугваз фидай, абурун гьал-агьвалдикай хабар кьадай. Директор совхоза тир ам Шемихуьрский. Кьуд хуьр объединять хьана, кьуд отделениди объединять навай тир совхоз Шемихуьрский. Гьа чӀавузни вичик жедай зегьмет чӀугуна, чӀугваз, санал акъваз тийиз, связи использовать на, и обкомда ава, и совминда ава, еке тир къуватар вичин эцигна, гьа хозяйство вилик тухвай кас я ада. Около 1000 голов крупный рогатый скот авай тир, даже около 800 голов балкӀанрин рамагар авай тир, кьуд-вад отара лапагар авай тир, 5–6 агъзурдахъ галаз агакьна. И целый комплекс инал за лагьайвал Хпигъиз агакьдалди, хъсан чкадал эцигнавай тир вичин, кьуд хуьруьзни регьят хьун патал. Аслан Мустафаевич себеб яз, Шемихуьриз агакьдалди, ата пата кӀамун, еке комплекс гатӀумна эцигиз, гьайиф хьи, амма гьукумат чкӀена, акьалтӀарнач. Къейдна кӀанда хьи, Аслан Мустафаевичан къилихдин кьилин ери гьахълувал, кӀеве авай инсандиз куьмек гун, вич винеда кьуна халкьдихъ галаз сих алакъада хьун тир. Жавабдарвилелди, михьивилелди кӀвалахун ада сифте вичивай, анжах ахпа амайбурувай истемишзавай. Яргъал йисара вичи вич иллаки хъуьтуьл къилихрин, къени инсан ва гьакӀ бажарагълу руководитель хьизни къалурай адаз кьуд хуьруьн агьалийрин ва гьакӀ вири район эгьлийрин патайни чӀехи гьуьрмет авай. И жигьетдай рагьметлу Аслан Мустафаевичин хва Хсен Аслановича рикӀел хкизва. Са зеверда зун диде-бубадал кьил чӀугун патал хуьруьз хъфенва. Гьа вахтунда дахди гьеле директорвиле кӀвалахзамай. Няни къа дах кӀвалахал хтана, дидедиз лугьузва: къизай, вуна ихьтин са кӀвалах авунва. А вахтунда совхозриз цӀийи машинар хтайла, очереддалди гузвай. Дахди вичи гьахълувал паталди очередар эцигзавай, цӀийи машин хтайла къе садаз, мад цӀийиди хтайла маса водительдиз гудайвал, виридан вилик има гьахълувилелди распределять авун паталди ийизвай кӀвалах тир. Ахпа садра цӀийи машин хтайла, гузва вне очереди са водительдик. Има дидеди йифиз дахдиз минет-сервет авуна, ихьтин кӀвалах арадал гъана, что вне очереди ганатӀа водительдик машин. ГьикӀ ятӀани, оказывается, дидеди къачунвай гьатӀадги савкьват, даш-баш водительди. Ну, анжах лугьузва, бес ам ихьтин кесиб аял я, адахъ веледар гала, аялар гала, гьибур кермитун паталди, давай гьадаз гице цӀийи машин. Дахдин вичин юлдашчӀихъ, уьмуьрдин юлдашчӀихъ яб гана, видимо, гана и машин. Ахпа няни къа хтана, дахди лугьузва: къизай, вуна а флан касдихъ гал шей-мей къачунани? Бажиди кьинер-ягьтер кьаз: ваъ, хьайи кӀвалах туш ама, гьикӀ къачуд ам, кесиб инсан я ам, сам. Идаз гаражда, оказывается, япарихъ галукьнавай ван, бес, икӀа, директордин юлдашди са шей къачуна и машин ганва, ришвет къачунва. Ахпа эхирни дахди лагьана: я руш, за а машин гьадак тазва, вазни гьарай-эвер ийидач, лагьана, къачунватӀа лагь. Валлагь, Аслан, лагьана, хьана гьихьтин са кӀвалах за гайи. Ахпа дахдин регьметлуди акъудна 500 манат жибиндай. Вичи акъудна, гьич са куьтӀни тавуна, Хсен, хъвач чан хва, йифен вахт тир, йифен кьулар тир где-то. Сятдин 12-даз кӀвалахнавай вахт тир. Вач чан хва, и дидени галаз фена гьи касдихъ гьи 500 манат ахгакьарна хъша. ГьикӀ чун кьведни, дидед аман-минет яда, экуьнин хъийин, ваъ, къизай. Заз зи кӀвализ, зи аялрик, зи веледрик гьарам кткана кӀандач. Гьи 500 манат кутахна гице, гьакӀ чун рекье туна, чна гьабур экуьн йифиз къарагъарна мисига, гьи пул гахкана хтайди я стха. Къейдна кӀанда хьи, неинки вичин тухумрин, мирес-виресрин арада, гьакӀ райондани Аслан Мустафаевич галачиз са мярекатни кьиле фидачир. Гьам мехъер-межлис, гьам мелер, суварар. Гьина хьайитӀани Аслан Мустафаевич виридалайни багьа, сейли ва азиз мугьманрикай сад тир. Сифте гаф, тост лугьунни вич акьалтӀай межлисдин итим, гафунин устад тир камаллу и агъсакъалдал тапшурмишдай. Амма гьиниз вич физ хьайитӀани, ада вичин уьмуьрдин вафалу юлдашни вичихъ галаз тухудай. Абур дуьньяда ислягьвал аваз, гьукуматдин кьилиз атанваз, гьукуматдин пачагьни, райондин кьилини хъсан кӀвалах авур патахъай. Дуьнья ислягь хьана абурухъ еке акъвазнавай. За уже 70 лет отмечать авунвазва. Инал иштирак ийизвайбуруз, хъийидайбуруз, инлухдин вил галаз гьа гьинихъ агакь авунвайбурузни мубарак хьуй, више лугьуз гьабуру садазни, вирида чпи хтулриз, хтулризни мехъерар ийидай йикъар хьурай, сагъ хьуй. 1989 лагьай йисуз райондин руководстводи Аслан Мустафаевич Шемихуьрский совхоздин директордин къуллугъдилай мад кьуд хуьруьн советдин председательдин къуллугъдал рекье туна. Уьлкве чкӀиз башламиш хьанвай и кьуд-вад йисуз авур кӀвалах зегьметкешдиз четин акъвазна. Сагъламвални са кьадар къарсанвай и агъсакъал 1993 лагьай йисалай вичин хайи хуьре, Хпежрин колхоздин председательдин къуллугъдал элячӀзава ва 2000 лагьай йисуз ам кӀвалахдикай михьиз къерех жезва. Ам лайихлувилелди, баркаллувилелди пенсиядиз экъечӀна. Намус вилик кутуна, вичин вири уьмуьр гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугур, халкьдин арха хьайи и савадлу ва камаллу инсан, чӀехи тешкилатчи ва насигьатчи, 80 йисан яшда аваз 2010 лагьай йисан 22 лагьай августдиз чавай гьамишалугъ яз къакъатна. Дуьадални ам кутуртӀа, кутазвай кас язва. Гьинал гьалтуртӀани тарифзавай кас тир, гьинал хьайтӀани межлисдин итим тир, гьинал хьайтӀани ам гафарин, чӀаларин устад тир. Гьила ам рагьметдиз фена, гьа рагьмет авуна, лагьана, маса кар амач. Чна и передачадин винел кӀвалахзавай йикъара сив хуьнин суварин вилик рагьметлудан веледар ва багърияр хтана, хуьре кӀватӀ хьанвай. Гьелбетда, ина абуру къейднавай виридалайни важиблу месэла Аслан бубадин сурал фин тир. Жуван мусурман адет хвена, абуру сурариз гьахьдалди вилик дуьа кӀелна. Ахпа Аслан бубадин сурал фена. ЧӀулав, гуьрчег мармардин сурун къванцел рагьметлудан вичин тӀварцӀелай гъейри мад са бенд кхьинар алай. Эхирдай чаз малум хьайивал, абур Аслан бубадин чӀехи хва Масана вичин бубадин экуь къаматдиз бахшна теснифнавайбур я. Физва дуьнья гъиляй-гъилиз, чӀехидалай гъвечӀидалди. Хайи халкьдиз гьазур тир зун къуллугъ ийиз рекьидалди. Женнет кьисмет хьурай вичиз. Хуьре передачадин винел кӀвалахзавай чун ини агьалийрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Чна ина тамам сиягьат кьиле тухвана. Чун хтунин макьсад чир хьанвай инин гьам гъвечӀибур ва гьакӀ чӀехибурни шад тир. Абуру чпиз хас тир дугъривилелди, къенивилелди, гьерекатралди чпин рикӀевай гьиссер къалурзавай. Ина Хипежрин хуьруьн кимел рагьметлу Аслан Мустафаевичакай ихтилат кватайла, и хуьруьн агъсакъалри рикӀел хкизва. Гьина кӀвалахнатӀани вичин уьмуьрда постоянно передовой яз фейи кас я зун. Са шумудбур, совет тир вахтунда, яру пайдахар къачурди, халкьдиз къуллугъ авурди вичин уьмуьрлух. Эгена авачир кас, кесиб кас хьайитӀа, гьада совхозда ахъайзава. Чаз, и халкьдиз адакай маса чӀуру кӀвалах акур туш. Вичин зегьмет чӀурди я, вичин уьмуьрда руководящий кӀвалахнавайди я 45 йисуз. Гьа икӀ, сифте югъди кӀвалахна няниз кӀвализ хтай чна ина кӀвалах давамарна. Хизандин кьил рагьметлу Аслан Мустафаевичан уьмуьрдин юлдаш Къизай Рамазановна кьиле аваз вири санал кӀватӀ хьанвай и чӀехи хизанда шад гуьгьуьлар авай. И тухумда тамам вири музыкадин жигьетдай бажарагъ ганвай ксар тирди садазни сир туш. Амма къе чӀехи вахани чӀехи стхади чпин бубадин экуь къаматдиз бахшна са мани тамамарна. Чна ина передачадин винел кӀвалах давамарзава. Аслан Мустафаевичан уьмуьрдин юлдаш Къизай Рамазановна, квез акурвал, вичин са хейлин яшаризни килиг тавуна сагъ я, кӀубан я. Чна акьалтӀай къени ва милайим и дишегьлидихъ галаз ихьтин суьгьбет къурмишна. Рагьметлу Аслан Мустафаевичан уьмуьрдин вафалу юлдаш къе сагъ я, саламат я, чи арада ава. КӀвачин кьилел ала, къе чаз а касдихъ галаз суьгьбетдай мумкинвал ава. Къизайди, куь рагьметлу уьмуьрдин юлдаш халкьдин патай чӀехи гьуьрмет авай, и дерейра адлу са кас тир. Къе а касдикай суьгьбет фидайла, гьихьтин келимаяр рахаз жеда, гьихьтин гьиссер рикӀе ава куь? Жуван хизан хвена, гьукуматдиз, и инсанриз, виридаз хъсанвална, такӀанвал садазни авуначахъ, халкь хвенанда. Гьи кьуддикай, кьуд хуьр хвенан чӀал. Ина тракторар авайбур хьана, машинар авайбур хьана, са касдиз нанда писвалур кас туш. Генерал хтана чи райондиз. Птал кӀватӀнанда куквазурлани кукваз варчаб чиданваз манияр да. Манияр лугьуда, варчаб. Гьабурлу гъиниз гъанвери, чӀагъанар яз таз, гьина къадихъ цӀур кас райондани гъана, гьи чи кӀвалени, вунрихъни кваз инсанар кӀватӀна. Вичи гьакьван мугьман тир, амма чи хванахва тир. Ахпа вични гьана, гьа, амма генерал яз хтуниз килигна. Ам вуж тир, гьи генерал? Амма Муьгьуьдин. ИкӀ иризу. Ксегъар кьенвай кеси. Гьам чи хванахва тир яз. Ахпа кӀватӀнабурни къаза гьа мурданда. Ахпа ам мехъердалан чи мехъерал мугьман яз хкади. Ин, ан хиби ихьтин вуж авай тир, ан куь хуьре сад авай тир. Гьада, анда, яда, жибин пул амачиз хкуда, яда, гвай пул кам. Гьана хибидиз кӀан, валлагь, гьам акур ийиз хтун, гьар йикъаз, гьар йикъаз, гьада замдай тир, валлагь. Рагьметлу Аслан бубадикай ихтилат кватайла, Дагъустан Республикадин ЖКХ-дин министрдин заместитель хьайи, хейлин йисара правительстводин идарада жавабдар къуллугърал кӀвалахай, алай вахтунда Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин председателдин заместитель, Дагъустанда кардик квай «Единая Россия» партиядин штабдин руководитель хпежви Сейфуллагь Исакова рикӀел хкизва. Руководитель яз а вич и в быту чи инсанрин арадани пара гьуьрмет, хатир аваз вич тухудай тир, гъвечӀидахъ галаз гьабурун чӀалал, чӀехибурухъ галаз чӀехибурун чӀалал рахадай итим тир. Гьам чин тийидай, мумкин, вообще са район Южный Дагестанда авач. Гьам Хпеждиз атайла полностью мягьле кӀватӀ жезвай тир вокруг него. Гьада нагагь лагьана сада са гьарай эвер авуртӀа, са чӀуру кӀвалах авурла, дуьз хьиз гъавурда кьазва, обижаться жезвачир Аслан халудал. Адаз вирибура, гьадаз на самом деле Аслан халу лугьузвайди. Мумкин, гьадаз хьтин гафарни, гьадаз хьтин история чидай итимарни авачир. Амма на самом деле гьа Арханай тир, гьама садра рагьмет гайида ихьтин удивительный са кӀвалах авунвайди я, вирибуруз хуьревай чизвайди. Свас диз фивайди я чун хуьревай са кесибриз. Иман гила мукьва-кьилийвилерни аваз, кӀвекӀве аваз фена. Фена, фейитӀа, атӀа свас са масадаз кӀанзава лугьуз, ибура ганач. Ибурал хтана и караулка лугьудай чка авай тир кӀиридин. Ну, инал хтана гила, Аслан халу мугьман гзаф авай итим я. Вири Аслан халу лагьана, хийир-хабар акъвазнава гила, бес ам вахтар перевалами хъфизвай тир кьван хуьруьз. Настроение авач хьи, вуч хьана, там, яда, гьикӀ настроение жеда лагьана, сад лагьай сеферда лагьана Аслан кӀваляй акъудна кӀвалахдикай хквезвайди. Ада вуч хьана, бес лагьана ихьтин кӀвалах свас гъиз фенвайди, бес лагьана а свас ганач, бес масадаз кӀанзавайди лугьуз, икӀ хьана, акӀ хьана, муцукь хьана, акъвазна, акъвазна, гьакӀ хьана чун гежни хьайиди я, ингье лагьана хъфизвайди, зи кӀвалахриз икӀ хъфиз датӀана чидач, им лагьана са кӀан кьазвач. Ин хуьревайди лагьана, бес лагьана чи къуншидал кьве руш ала, агакьнавайбур я. Гьабурукай сад гваз хъвач. Яда, гьикӀ жедайди я, Аслан халу, ваз руш тагудай кас авани лагьана. Вун фейитӀа лагьана, любойда гуд. Я, я, яд фин. Фена гьа няниз. Салам алейк, Аслан халу лагьана, алейк салам. Элиф, за вуч хьана, вуч хьана, хийир-хабар геж акъатна хьи лагьана, бес ихьтин-ихьтин кӀвалах ава. Кьуьзуь бадеди аваз абурун. Лап хъсан кӀвалах я, чан халу лагьана, мад лагьана, раз ихьтин кас атана лагьана, адан бахт ачух хьанва, значит. Лагьана рушаз, яда, им вуч гаф я, ви бахт ачух хьайи вахт я, чан бала лагьана. Ибурухъ галаз хъвач. Гьабуру гьа свас гахчуна хъфейди хуьруьз. Ай Аллагь, хизанар вири нормально. Ну, ада кӀвалахдик кутуна хтай итим туш, даже гьа вот такой, короче, вот случай. Вот, Аллагь Таалади рагьмет гуй вичиз. Чна винидихъ лагьайвал, суварин вилик Аслан бубадин веледар хтана, вири ина Хпежа чеб хайи муказ кӀватӀ хьанвай. Ина Аслан бубадин чӀехи рухвайрихъ галаз чи арада ихьтин суьгьбет кьиле фена. Буба вич амаз куьнегьле гьиссзавачир адан къуват, адан гуж, важиблувал буба кьилел хьунин. Амма ам амачирла, ам рагьметдиз фена кьулухъди, инсанди гьиссда гьахьтин макъамар уьмуьрда. Гьихьтин гьиссеривди рикӀел хкизва квевай куь рагьметлу буба? Адан фикир тир хайи халкьдиз, багъри ватандиз къуллугъ авун ва гьакӀни чунни гьа дережадиз тербия гана акъуднавай тир. Дах не только гьи чи Шимихуьр дереда, гьакӀа районда, даже лугьуз жеда, кичӀе тахьана, республикада ихьтин гьуьрмет авай инсан тир. Вучиз лагьайтӀа, даже гьам кьена къе Махачкъалада паркар къекъведайла, гьадан тӀварцӀелди, гьадан венцелди зун чир хьайила заз еке гьуьрметар ийизва. Ну, дах, конечно, къе амачирла, далудихъ еке кас галамачир хьиз ава. Гьам зун къе и яшдиз атанватӀани, гьам за ам ийизва, чувствовать ийизва, что далудихъ действительно и еке, и дагъдин пад хьтин инсан галамачирди. Инал къе куь столдилай заз акунва ктаб, Кьурагь райондикай ктаб кхьенва, куь хуьруьнви Нариман Ибрагьимован авторвилик кваз. Ина и хпежрин хуьруькай ихтилат фидайла, Кьурагь райондикай, ина рагьметлу бубадикай гьихьтин гьиссер, гьихьтин цӀарар кхьенва ва адан рухваяр тир квекай гьихьтин келимаяр ава и ктабда? Зун а вахтунда начальник управления информации, печати тир, ибур вад кас атана, гьи чи Нариман Ибрагьимовни чи кӀвале, за жуван авайдик таваз, вири хуьрериз тарихрал инрал агакьарна авунвай кӀвалах тир. Амма ина сифте кьиляй кхьена, чухсагъул начальник управления информациядин мацаназ лагьана, ана атӀуз дальше куь кхьенвач. Квез чидайвал, чи дереда совхозар арадал атайла, эцигна пуд йисуз пуд директор, са-са йисуз кӀвалахиз алудна, Дахди 17 йисуз переходящее знамя гваз кьуд хуьруьн совет яз кӀвалахнавай тир. Гьаниз килигна, гьам переводитна, гьаниз кӀвалахиз тун. Дах хьайила кӀвалахди, он гьада кӀвалахна эхир кьилел кьван. А ктабда кхьенва, гьанра атӀа колхозрин председателар хьайибурухъ галаз гуьгъуьнлай Асланан председателвал хъувуна лагьана. Яни гьадал вилик конторар кьунвай са йисуз кӀвалахиз алуднавай тир кӀвалахда хьана. Гила индал гуьгъуьна мад зун культурадин начальник управления яз акъудур ктабда гьанани кхьенва, Хванахъ яргьил газет куьне генани, Лезги газет кӀелнатӀа, чӀехи пай, гьа им Нариман Ибрагимович талукь мирес я, сирхъейрикай кьве патахъ буба, диде, инрихъ хъсан мукьва-кьили ятӀани, гьахьтин искаженияяр тунва. Гьа газетдани Хпежрин хуьрик кхьидайвал куьне кӀелнатӀа, мугьманар кьабулзавайбур тир, мадни гьакӀ ава Аслановрин хизан. Яни кьабулзавайди миш Аслановрин хизан тир мугьмана. Гьахьтин искаженияяр тазва, амма гьил чпин намусдал я. Зи фикирдалди, Нариман стхади еке ошибка авунва, я стха къалур тавуна, еке известный ам я, къе на къачунвайди заслуженный работник культуры. За чидайди инал чӀехи стхади лагьайвал, санал кӀвалахдайла, дахди гьамиша справедливо кӀвалахзавай тир, адаз шугъул кӀвалахда герек къведачир. И гьа чагани рухвайрик тӀалабдай сифте, ахпа халкьдик тӀалабун давамарда. Сифте лугьуда зи кӀвале дуьзвал тӀванда, ахпа за халкьдиз дуьзвал къалурун. Ихьтин са ам къаюр тир рагьметлу дахди. И Мелик халудини да санал кӀвалахзавай тир, дахдин руководитель тир, дахдиз гьамиша дуьзвал кӀандай вичин кӀвалахда. Сифтеди вичик тӀалабда, ахпа мусубурга. Дахди са нянихъ хтана ихьтин кӀвалах къаюр, зун аял я, зи рикӀел алама. Бес чан балаяр, къе икӀа за Меликка икӀа дуьз кас кӀвалах тийидайла, за гьадаз атана кӀвалахрин, амма са туьнбуьгь затӀ авурла, адаз еке хъилер затӀар атана, белки и Наримна гила гьаниз килигна, белки чаз гьихьтин дахдин тӀвар акъуднаватӀа гьи ктабда, чун гьакӀ фикирда, чи фикирда гьа кӀвалах ава. Мад чи арада хьайи, я душманвал аватӀа, чилан гьалтурла лап багъри миресар я, язни я, гьакӀ кьабулни ийизвай чна. За чидайди гьа кӀвалахдиз килигна, гила чи бубайрин арада белки хьана жеда гьа кӀвалахдиз. Аслан бубади и дуьньяда неинки вичин къени кӀвалахар, михьи тӀвар ва гьакӀ вичиз ухшар авай кӀуьд велед, 32 хтул ва 16 птул тунва. Им, гьелбетда, Хпежрин хуьруьн, Кьурагь райондин, вири республикадин гьам девлет ва гьакӀ дамахни я. Адан уьмуьрдин вафалу юлдаш, и чӀехи хизандин кайвани Къизай Рамазановна вичин вири уьмуьрда мугьман кьабулиз, абур хъсан тӀуьн-хъун гана разивилелди рекье хутаз хьана. ЧӀехи руш Музлифат Аслановна вичин хизанар аваз Дербентда яшамиш жезва, ам карчи я. ЧӀехи хва Масан Асланович Кьурагь райондин администрацияда хуьруьн майишатдин управленидин начальник я. Гьасан Асланович вичин хизанар аваз Дербентда яшамиш жезва. Ам технический лицейда старший мастердин къуллугъдал ала. Ам Россиядин начальный профобразованидин гьуьрметдин работник я. Хсен Асланович меркезда художественный училищеда физкультурадин преподаватель я. Ам педагогикадин илимрин кандидат, Россиядин умуми образованидин гьуьрметдин работник, Дагъустан Республикадин лайихлу наставник лагьай гьуьрметдин тӀварарин сагьиб я. Муминат Аслановна Кумухрин хуьре вичин хизанар аваз яшамиш жезва. Мустафа Аслановича хейлин йисара Дагъустандин государстводин манийринни кьуьлерин ансамблда музыкант яз кӀвалахна. Ам Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник я. Ам вичин хизанар аваз Хпежа вичин бубад кӀвалера яшамиш жезва. Фироза Аслановна вичин хизанар аваз Москвада яшамиш жезва. Роберт Асланович вичин хизанар аваз Кьурагьа яшамиш жезва. Ада райондин казначействода кӀвалахзава. Лукьман Асланович вичин хизанар аваз Санкт-Петербургда яшамиш жезва. Ам ина карчи я. Мадни авадан хьурай куьн, гьуьрметлубур. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна вичин ери-бине Кьурагь райондин Хпежрин хуьряй тир, Хпеж, Шимихуьр, Урсун, Хпуькъар, яргъал йисара и кьуд хуьруьн советдин председатель, совхоздин директор ва гьакӀ гьамиша халкьдин арха хьайи рагьметлу Аслан Мустафаевич Асланован экуь къаматдиз бахшна гьазурнавайди я. Гьелелиг, гьуьрметлубур, куьн вири сагърай.